Goedenavend zusammen. Vertèl ich üch jet van Mangemeäker. Hee jov et jo och Mangemeäker en Schoppese, ne? Un dat Stöck heet Minne Frönk, der Mangemeäker un sien Famillich. Neres, minne Frönk, es Mangemeäker. Et es ene aparte un ene leve Keerl. Der doog vör Jooichkeet net. Ich han em noch nie bie 't Leje trapeert. Hee kann einfach gen Luus jet doon. Rundöm jesät, et es ene treue Zubbel. Neres hat och en Pläät. Bie os säht man, dem es de Kneeschiev durch de Kopp jewasse. Siene Broor, Nölles, dat es ene ärme Keerl. Der hat te weinig för te läve un te väöl för te sterve. Hee es jet füsslich. Hee hät ruë Panne op de Taak. Un mit Wirke kütt der Nölles och net su richtig ut de Wööd. Wat hee mit de Häng opreppt, dat stött hee mit de Wott weer öm. Ävver, wo et jet ömmesöös jöt, do es Nölles immer e bitje vörop. Ene richtige Lauschöpper. Dat soll man och net verdömpele. Un dann steiht Nölles och net zu Stöck. Hee es schon e Lüschenke. Man säht bie os, et es ene Dubbele. Un dat es mich jet klöchtig. Nöll, der bruck se einfach net de Rei no, säht man bie os. Ävver dat weed doch net bie denne en de Zoort ligke. Wenn Neres op de Plank sitt un sien Boamstecke mit der Priel an 't Spliete es, dann schuddert et mich immer. Der küss jo ens afschampe un sich mit der Priel en de Muus stäke. Un wenn hee dann su an 't Tüne es, darf dat Getünde net su hoal sin. Mit et Kloppieser un mit de Häng deit Neres dat Gefliesch richtig vaskloppe. Un op der Hängisch, van et Sitte un op de Häng, hat hee alles voll Hoaf. En de Nöh van die Plank, do steiht ene Bärekleuer. Do weede die Köttjes Uatebäär dren verstock. Op der Oave steiht en Schäpp mit Water, för sich et Ovends de Häng te bieje. Jeet Neres Wieje schnieë, dann es die Wiejehieb esu scherp wie en Flemm. Dis Daag kom ich mit et Rad, so'n aal Schees, an siene Wiejegrein vörbie. Unge op der Nieb de Walstroot eraf. Do röpp e: „Kom ich mer jet helpe? All Hölpe bate.“ Ich han och jeholpe, ävver et Ovends, do haud ich dermaße die Muur af un de Häng voll Quiete. Ich wor esu malaad, dat ich mich mit Huus an de Dür an der Dolper erop jeströkelt han un mit der Kopp vör de Dür anjelope ben. Neres hat och e paar Jeete, un för te vräte deit hee die Jeete an de Tödderhoot vasbenge. Die Deere sent meistens braav, bloß wenn se böckig sent, dann riete se sich los un lope mit de Tödderhoot et Klief erop un et Klief eraf. Dobie han se toletz sien Vrouw, dat Bärb, derart mit de Höre verkamesölt, su dat Neres mit ene Vösel dertöscher jo moos. Dono moos Bärb sich 14 Daag der Küll bieje, se es hüt noch an 't Hömpele. För te supe jont die Jeete an der Verkestroog. Se han dor ene Särk. En de Särk löp och dat Water van der Abtritt. Wenn dee an 't Üvverlope es, wöd dat Water mit ene Jötschklomp op de Mees jedrage oder no der Jaad, för et Brödelk oder de Schavoe. Se schete dat zwar jeden Loaf, un man schmeck et och e biskes. Die Jeete mötte och Voor han. En Morgens der Daag jeit Neres mit Säs, Schliepsteen un Schlodderwaad öm Gras te mieje. Mit et Ledderwäänke fährt 'r dat Jemedde dann no heem. Neres siene halfwasse Borsch van 12, 13 Johr es mich net janz koscher. Dä es jet haneflöschtig, so'n richtige Dödesem. Däm kannste en et John de Boks flekke. Ich meen, dat 'r e Pöötske 't Bitt op. Dä kütt nit op siene Pap. Jot wie döks sin ich dä jonge Schnubbel mit de Ies op de Fuus, dan es e dran an 't Schluke, dat 'm de Mul schümp. Zwei nette Döchter hat Neres. Dat elste es e Vürkind van häm. Dat es häör Mam ut 't Jesich jeschnieë, man süht 't jliek. Un dat es dat Wief su jekk wie en Jeet um Allerhellje. Mieë noch, dat es su 't Jekkeduur. Op d'r Kopp, su ich, hat 't d'r e paar Öhrs. Dat zweide Mädche es su en löstige halve Meter, su richtig Kottböttche. Vürjöstere wor 't op e Blotte Pättche a Rokes Maisöte plöcke. Un 't hot al 'ne janze Puus Blume jeploat. 't Es e nett Frommich, bloß wat 't sich en 't Jesich klennt, dat es te völ. Däm kanns de döks mit en Pettstang nit aapacke. Neres sien Frou Bärb, dat es e lang Relief. Die kann en Jeet tösche de Höre bütze. Dat han vör ewe sons jehoot, ne? Wat mich noch opfeel, se hat nix vör en de Melk te brocke. Su platt wie en Höösch. Wo de Brosch es, do es füre. Schäle deet se och jet, se hat e Maiöschke. Man sett, Bärb kann 't Mittwochs allebets de Sonndage sin. Vör 14 Daag hot se 'ne koa Tummel. Do es se hüt noch dran an 't Laboriere. Neres hat zwar jet Kadangs un Schröppel vör sien Frou, ävver extremeniere deet e se nit. Ich han 'm al döks dröm dor dörch kome jelese. Vörige Wäak hat se sich e neu Schlopzimmer jejolle. En e Kaas mit fünf Düre. Dat es hüt alles emol jet bommesieje Krom. Do es kenne Stomp Hoot dran jebruck woode. Vör Quanzis ben ich ävver noch ens henjejange. Ich muss die Möbele jo ens kicke kumme. Unger oss jesät, sons han die mer bloß jet oor Bröll erömstohn. Dat Huus es jo en oor Böld, wo Neres wont. Ävver wo han dor dann, dorno, wie wo alles jesinn hat, noch e paar effe Jries, su richtig Trömmelwater dren jesatt. Do wood 't ävver Tied, dat ich op Heem a kom. Ich koos mi Rad nimmich mantrere, ich muss 't stüre. Jenüver van Neres wont noch däm siene alde Üe. Dat es e klee krejiel Kälke, su 'ne richtige Kröppebieter. De Üm kann sich ävver nimmich su richtig jot rajiere. Dä drett drei Wäak hingereen 't selve Ungerböckske. Un dann drett 'r se och noch eröm. Un dann es dä Kröppebieter döks noch der janze Dag bei Neres dör 't Huus an 't Jeistere un bloß üvver die jung Lü an 't Schubbe. Die lege der janze Dag en Bett, bes hen de Sonn ungerhäng schinnt, un su es dä dran. Ich kann 'm nit su richtig verknappe. Hä es mich fies en de Mull. Jetz wollt er wirklich wiete, wo minne Fründ Neres wont, mit sien Familliche. Hä wont owwe en de Dörp, bei Pannöskes Jiwelke, neve Kapelle Köstig. Tschüss, bes dat widder ens jet es.